Tanié rammílo kimílo ngolu kinam kangko ukum dopé gído, nokké aíké kinamdém ménapé no aikunamdém médo. Odok légapé no medical pé gído, manggom ba no botta bottané sémpiné chamber kído gído. Silo nolum ngo léngkan nédung, sé bottaruné chamber komna ngo lukapé gídung, nolu sém kapang idupé, bottaruné list ko, sé list kato nolu kayé gédupé, Mili, Mili, Pegu, manggom ba botta bottané doctor lok aminé kadung. Nolum ngo kangkin subo ludung, silo bottaruné kinam kangko ukum akolo. Kumrík subodung sirném? Kumrík sudung. Acha, silo ngo aipé mépodung, ngoluk tani ko je sémpé bottaruné sé Lakhimpur district arasolo bottaruné chamber ko je lalendung, ngo aipé mépodung. Popé no, nok sinakidém lubi sumílo aipé mépoyé. Namaskar, ngok aminé Paresh Mili émdak. Dokké sé chamber cum pharmacy cum laboratory. Ngolu 1 bosor somangko bikabo. Agoté Bandarbari Tiniali dungai. ৰিচেণ্টলি ngolu so ছেট আপ কৰিছোঁ। অলপ মানে জেগাটো ngolu ইয়াত অলপ ভাল পাইছোঁ। পেচেণ্ট অলপ কেতিয়াবা বেছিকৈ আহে। ৰুম যাতে ফেচিলিটিজটো প্ৰভাইড কৰিব পাৰোঁ, এইটো এনচিয়ৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি ইয়াত চিফ্ট কৰিছোঁ। Acha. Aru aipé mépodung, nok ukum érangém sin lubi sumu lagiyé. Ukum main ngokké Ghunasuti. Ghunasuti émdak. Dokké so ngo Lakhimpur so 2012ৰ পৰা আছোঁ। Acha, acha, aida. No Gunahoti ao ko, Gunahoti ao sé kangkanpé Lakhimpur sé kangkanpé chamber ako kulikapé gídung, ngo popé sé amin kídí sém no lupo im lagiyé, sé to tani kinam kané doctor pora sa lupo bikya. Sé bulu হ'ল ngolukké Soptosh Mili, bí former assistant professor AMC, bí Dibrugarh, dokké sé ngolukké LMCHত আছে। Bí medicine specialist. Acha. Doctor Trinayan Mili, bí প্ৰসূতি ও স্ত্ৰীৰোগ বিশেষজ্ঞ, néngém kadak মানে। Acha, néngém kadak. প্ৰবীণ মিলি বৰ্তমান এভেইলেবল হোৱা নাই, কেইদিনমানৰ পিছত হ'ব। মীনা মিলি আছে, ngolukké চাইল্ড স্পেচিয়েলিষ্ট, ajoné kokangém kadak. Ajoné kokangém. কৃষ্ণা পেগু, আচ্ছা। Ngolukké হেৰি আছে, ENT স্পেচিয়েলিষ্ট। আচ্ছা। LMCHৰ। আচ্ছা, আচ্ছা। আৰু ngolukké প্ৰতি দেওবাৰে বঢ়িয়া। MK মিলি, মোহন কুমাৰ মিলি ডিব্ৰুগড়ৰ পৰা আহে। আচ্ছা। ENT আৰু কেঞ্চাৰ নেক চাৰ্জন হয়। Aru sé kapadora sé sini. Aru doctor. Nolu to kayé gédupé. নিজু পেগু কেঞ্চাৰ চাৰ্জন, মাহৰ মূৰত এবাৰ আহে। প্ৰতাপ কুমাৰ বৰুৱা ফিজিঅ'থেৰাপি। Sé চৰ্মৰোগ বিশেষজ্ঞ, ছালৰ হেৰি চায়। আচ্ছা। Sé ngolukké দাঁতৰ চিকিৎসক। আৰু sé bí ডক্টৰ অচিন্ত পেগু, পেগু বুলিও কয়, মানে চাৰ্জাৰী ডিপাৰ্টমেণ্ট, শল্য বিশেষজ্ঞ। Acha, sir bí to ajoko agomém lubito, supak nolum list dém léngkan dero, kangkanpé kalík poto. Sé kato, bojérungko doctor aminé noluk légang langa bitung, rolo yumé noluk kangkanpé noluk kinam kirim so kasi mosilai. Supak aru ngoluk inpadung. আৰু ngoluk লেবো আছে, সুস্মিতা লেবৰেটৰী। ইয়াতে ngoluk সকলো ধৰণৰ ব্লাডৰ টেষ্ট, ষ্টুল, ইউৰিন বা ngoluk হেৰি পেচাবৰ পৰীক্ষা, আচ্ছা, আচ্ছা। সব ইয়াতে কৰা হয়। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। পেচেণ্টে মানে অন্য lo gípé lagima. Gípé lagima. ইয়াতে ইনভেষ্টিগেচন আছে, কৰিব পাৰি, সেইটো কাৰণে ngoluk ব্যৱস্থাটো কৰা হয়। Sadu mula, aru ngolu supak nolum ngo léngkan dero arapé gíla, aru sési ngolu kapadora kamala. Noluk légangé ainé ainé signboard ém adla lebitung, yampo roso nok kinamdém ai kangkanpé kasi moseng ge kolo ukum dolo, ai kangkanpé dola tíla duto kamna sé Mili sir bulu nolum sé Lakhimpur solo kangkanpé sé chamber sém kuli bitung. Sir, sém sin lubite? Sé অনক' চাৰ্জাৰী, মানে কেঞ্চাৰ চাৰ্জন বুলি কয়। আচ্ছা, আচ্ছা। Bí ডক্টৰ নিজু পেগু, bí গুৱাহাটী হেল্থ চিটিত কৰে। আৰু এভৰি মান্থৰ লাষ্টৰ সোমবাৰে লখিমপুৰ ভিজিট কৰে। আচ্ছা। গতিকে কেঞ্চাৰ যদি পেচেণ্ট আছে কোনোবা, তেওঁলোকে আমাৰ লগতে কণ্টেক্ট কৰিব পাৰে। কণ্টেক্ট কৰিব পাৰে। Aru sétung ainé doyingko, bulu protitu month lo last or ungkot dé sombar do gídoi. Sombar do gídak, séké cancer adumílo so kasu laila. Supak nolu kapang idupé sésin chamber, bulu ajoko, bulu location dé ajoko supak change duk munna, ajoko both side budungai, so lasa tungku, bulu kangkara setup kapé gídung, aru ngolu kaira. Tayo topé gísaira. Té tayo té sidung. Oke, sé ngoluk heri. নমস্কাৰ। আচ্ছা, আচ্ছা, নমস্কাৰ, নমস্কাৰ। ফাৰ্মাচিষ্ট। Ngolukké ফাৰ্মাচীত এভেইলেবল থাকে। আচ্ছা, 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 আচ্ছা। সকলো বিষয়ে সুধিলে হ'ল, সব কৈ দিব। আচ্ছা, আচ্ছা, nolu gílang, kangkano bukké dolo medicine lala ésin, আচ্ছা। Odokké ngolu sé taye chamber taye sob gísadung, doctor dungko okum gírí sopé. Odon kapé idupé, sé nolum yampuro medicine manggom ba nolum beji nigépé. Kumrík sudung apu. Kumrík sudung. Sé bulu sinako ngolu Mising ommé bo. Kampun galo géné kídí sé, aru doctor kídí sé Mising, nok amin lubisian. Sushma Doley. Sushma Doley. নমস্কাৰ, মোৰ নাম পাপৰি Taid. Papori Taid. Aru sir no, যদি গম পালে। nom, no, ainé doying ko lubi ram dagai. Jen rolo himlo lola dunam nok agomé dolok doctor kídém no luko sula émna no doying ko ludagai. Lupo teku. Éru tu Mane hémpi dané ngoluk tanié, upak dololok prai ngoluké patient gíyémílo ba rugi gíyémílo. Ba suk dé kidak, kékon dé kidak, arap kidak, ba mittub dé kidak. Aíyém mane ami agom kiba Mipaké lubi sulang kuma. মানে কঁকালটো বিষাইছে, কুঠাৰটো বিষাইছে, ভালকে মানে এক্সপ্লেনেশনটো কৰিব নোৱাৰে দেই। এই এক্সপ্লেনেশনটো কৰিব নোৱাৰাৰ কাৰণে ngoluké déko kiné tani kídí dégom aíyo lubi sula mala bulu কিছুমান বেমাৰ আহাও লৈ পাকিব পাৰে। এইটো কাৰণে so ngoluké total maximum ngoluké 90% ngoluké doctoré Misingé. Aíyo agom ki jate jen bulu okoloi kidak je, okoloi ménapé, aru kinam dém, ménapé solve lagidak. Kangkanopé lubi sulapé ngoluké sob doctor ase. Ngoluké Misipé sin ludak, Ohomiapé sin ludak. So ngoluké. Aru ma bo nama. Ngoluk porijon aja nakot, busin de. Ngoluké head technician. Kumrík sudung de nomsin. Ma bo dong, buja Lakhimpur Arasolo supak bu kangkanopé laboratory dolo kangkanopé agerém gerdung. No yampure jodi porikha mosunin mémílo, bum ajon jonnang obo. Bum ajon jon. এনে নৰ্মেলি ব্লাড গ্ৰুপিং বিলাক কৰিব বিচাৰিলে বা কিডনী, LFT, KFT, ইউৰিন টেষ্ট, HbA1c, চুগাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মেক্সিমাম টেষ্ট, হেৰি স্ক্ৰাব টাইফাছ, টাইফইড, সকলোবিলাক আমাৰ লগতে টেষ্ট হয়। আৰু অল মানে ব্লাড টেষ্টটো হেড হিচাপে চায়। আচ্ছা, আচ্ছা। Ainé doyingé, ngolu supak arang gíyé. Aru ké bum kangkanopé nolu, aíké agomodok, lukosulang. Séko sin Mipakpé lukosu méyoka, sé kampun galo géné kídí sé, ngolu aíké tani obo. Aípé mépo. Sé ngoluké chamberé, doctor chamber. Soba jo gato. Sé. Sowé, duyé sir bulu. Ora ké nolum dunam légang sé kamar kangkang tera sugé gula, nok kinam nam lubi sulayé, so, aíké agom kokki. Éré to aípé mépo panamé, aíké agom no je lubek séna, Mipakpé lubekma, Hindipé lubekma, Englishpé lubekma, aru noluk légang so, kangkanopé so no yubgé kuna no injection nam lasulayé. Nam aru léngkani rang ngolu, aru, katé ludok. Séko sin video sém numitpé mayok. Aru ngolu sé, buluk location manggom ba buluk amin kídí, bul medical amin kídí sin ngolu, éngko bolo description bo adun kangkano ngolu alla lubiyé, so sin. So sin sir, doctor duting, so sin doctor duting, si de. Aru ngoluké direct mane, heri, high road kérang ase. High road একদম লগত লাগি আছে। আচ্ছা। Éngko gíkuné na, sir Dhemaji gíkuné na, éngko lambar. Dhemaji gíkuné, ekdom maja. Aita na location koldung. Aru ngolu léngkanyéra. Aru, guboyé? কিবা আছিল? হয়, হোটেল প্লেচ। এইখিনি নহয়। So, আচ্ছা। Supak sé okum sé, sir? Sé laboratory. Laboratory okum hai. Kai, gí palai. Sé laboratory okum. Sushma. Sé ngoluké laboratory okum. Laboratory okum. লগে লগে ৰিজাল্ট পাৰাং ছাৰ। অ, ইনষ্টেণ্ট ৰিজাল্ট ngoluké ইয়াত পাই যাব। মানে কিছুমান হেৰি প্ৰচিডিউৰ থাকে, যেনে কিছুমান টেষ্ট, যেনে RBS বিলাক মেক্স টু মেক্স গ্ৰুপিং এইবিলাক কিমান লাগে? 10 টু 15 মিনিটৰ ভিতৰত পাই যায়। এনে থাইৰয়ডবিলাক অলপ লেট হয়, আমি মিনিমাম আধা ঘণ্টামান লাগি যায়। কাৰণ প্ৰচিডিউৰ থাকে, প্ৰচিডিউৰ মতে কামটো কৰিবলৈ অলপ টাইম লাগে দেই, ছেপাৰেশ্যন লাগে। আচ্ছা, আচ্ছা। এইটো কাৰণে ngoluké দুই অলপ টাইম লাগি যায়। টাইম। Oleyo nolu, édíko pakdo যি ইমাৰ্জেঞ্চিকে আপোনালোকে মানে ডেলিভাৰী দিয়াটো nolu একদম কেপাচিটিটো চলাই থাকে। আমাৰ হেৰিটো, হেৰি কৰোঁ। আৰু লগতে কি কৰোঁ, লগে লগে আমাৰ ছাপ'জ ধৰা, হেৰি পেচেণ্টে আমাৰ লগত ছাপ'জ আমাৰ টেষ্টটো কৰি গ'ল, লগে লগে ৰিপৰ্টটো লৈ যাব নোৱাৰিলে। আমি ইনষ্টেণ্ট bum কি কৰিব পাৰোঁ, হোৱাটছএপৰ থ্ৰুৱেদি bum PDF কপি পঠাই দিব পাৰোঁ। আচ্ছা, এইটো PDF ainé doyingé digital jug émna ludung, digital through di nokké WhatsAppor joriyote jabo, nokké ungko dé, PDF copy kori. PDF copy dé. Léngkan na éré mane doctorém. Sir bultu kangkanopé ka ebong sé kato bul kangkanopé porikha itél ladung. Porikha katoka.